کینٛہہ۔ ہمساین ووٚن اَسہِ، تُہۍ یِیِو، یہِ کَرِ خرٲبی وٕنکٮ۪ن، یہِ رَٹہون أسۍ۔ یِم تہِ آیہِ نہٕ، ہمساے تہِ آیہِ نہٕ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، کیٛاہ بنیو یتھ کٔشیٖرِ ٲخٕر؟ کیٛازِ کہِ تُہۍ وٕچھِو، دۄہے دۄہ چھُ اکھ نتہٕ اکھ حادثہٕ یِوان پیش۔ اوترٕ گٔیے کینٛہہ دۄہ برٛونٛٹھ اکھ حادثہٕ، ییٚمہِ خودکُشی کرے پانس، ییٚمہِ سُنٛد ناو اوس سیٖرت جان۔ اَز آو بیٚیہِ اکھ دردناک حادثہٕ پیش برٛونٛٹھ کُن، عیشمُقام اننت ناگ۔ دوستو، یہِ واقعہ وٕچھِتھ چھُ اِنسان شاک گژھان، دوستو، کیٛازِ کہِ اتھ واقعس منٛز وٕچھِو، دوستو، أکۍ شخصن کوٚر پننہِ ماجہِ ہُنٛد قتل، تٔتھۍ سۭتۍ سۭتۍ بیٚیہِ دۄن نفرن قتل، بیٚیہِ تمہِ بغٲر کٔرِن زٕ ترٛےٚ نفر زخمی۔ دوستو، تُہۍ وٕچھِو، کوٗتاہ شاکِنٛگ نیوز چھِ وٕنکیٚس وٲژمٕژ، پوٗرٕ کٔشیٖرِ منٛز چھِ وٕنکیٚس وایرل چلان ویٖڈیو۔ دوستو، تۄہہِ تہِ کرٕ ویٖڈیو کلِپ پٕلے، تۄہہِ تَرِ اَتھ ویٖڈیو کلِپ منٛز سورُے کینٛہہ سمجھ۔ دوستو، کِتھ کٔنۍ کوٚر أمۍ قتل، کِتھ کٔنۍ دیُت أمۍ انجام، أکۍ نیٚچوۍ کِتھ کٔنۍ مور پنٕنۍ موج۔ دوستو، تُہۍ وٕچھِو پانے اَتھ ویٖڈیو کلِپ منٛز، تۄہہِ تَرِ اَتھ ویٖڈیو منٛز سورُے کینٛہہ سمجھ۔ دوستو، تۄہہِ تہِ کرٕ ویٖڈیو کلِپ پٕلے، ویٖڈیو کلِپ پٕلے کرنہٕ برٛونٛہہ اکھ لۄکٕٹ رِکویسٹ تۄہہِ، تُہۍ چھِو آسان ویٖڈیو کنٹینٹ فُل، تۄہہِ چھُ آسان سبسکرایب مٔشتٕے، اس لیے دبٲیِو سبسکرایب بٹن، بیٚیہِ بیل آیکن۔ دوستو، چلو تۄہہِ تہِ کرٕ ویٖڈیو کلِپ پٕلے، اَمہِ پتہٕ کرو مٔزیٖد اَتھ منٛز کتھ أسۍ۔ ناظرین محترم، وٕنکیٚس چھُ اَسہِ تٔمۍ سُنٛد مول سۭتۍ، تٔمۍ سُنٛد وَنُن چھُ گۄڈٕنیُک اَٹیک کوٚر تٔمۍ مے پٮ۪ٹھ۔ ناظرین، دٔلیٖل کیٛاہ گٔے أمِس تہٕ تُہۍ بوٗزِو أمۍ سٕنٛدۍ مٲلۍ سٕنٛز زبان۔ جناب، دٔلیٖل کیٛاہ گٔے أمِس؟ جناب، یہِ اوس پیٖرلٲنۍ سۭتۍ پَکان۔ اچھا۔ ژےٚ چھُنہٕ پَتہ کینٛہہ کٔمۍ بَلاے ٹھوٚس تِمو۔ یِژٕے چھَم پَتہ، بَس۔ تۄہہِ تہِ چھُ وٕنکیٚنَس کَلَس لوٚگمُت، تۄہہِ؟ أمۍ ترٛوو مے گۄڈٕ پٮ۪ٹھ کوٚر نا مے اَٹیک۔ اچھا۔ أمۍ کوٚر مے اَٹیک۔ ٹھیٖک۔ پَتہٕ چھُس بہٕ اَپٲری پھیران تھوران تہٕ بہٕ چھُس پنُن پان یہِ بَچاوان۔ مےٚ دوٚپ اورٕ یِن اَکھ بیٛاکھ، أسۍ کَرو أمِس رَٹہون۔ تہٕ مےٚ حظ یِن موج آستان، یہِ وَنُن أمۍ سُنٛد وَنُن، أمۍ سُنٛد کورِ وَنُن۔ موج ہسا نِیہِ آستان، بہٕ گژھٕ آستان۔ اچھا۔ تِژٕے چھَم پَتہ، أمۍ چھِ موج تہِ رٲتی مٲرمٕژ۔ بیٚیہِ تہِ چھُنہٕ کینٛہہ تام اورٕ کوٚرمُت، اَسہِ چھَنہٕ پَتہ کینٛہہ، أسۍ چھِ اَنٛدر کَنہِ بِہِتھ۔ ٹھیٖک۔ یِژٕے چھِ پَتہ۔ دَپنہٕ کِنۍ چھُ یِوان کہِ یہِ حظ اوس یَپٲرۍ پھیران یِتھ کٲٹھۍ کہِ أمۍ چھِ پَنٕنۍ موج گۄڈٕ مٲرمٕژ، پَتہٕ چھُ باقیَن پٮ۪ٹھ أمۍ اَٹیک کوٚرمُت۔ آ، بَس یی چھُ۔ تیٚلہِ کیٛاہ دٔلیٖل گٔے بیٚیہِ؟ کیٛاہ دٔلیٖل گٔیَس؟ یہِ اوس، کھوژُن واریاہ۔ یہِ اوس، یِتھَے کٲٹھۍ اوس سُہ گَرِ۔ أمۍ کوٚر صُبحٲے اَٹیک مٲلِس پٮ۪ٹھ گۄڈٕ۔ اچھا۔ مٲلِس پٮ۪ٹھ ییٚلہِ أمۍ اَٹیک کوٚر، یہِ آو اورٕ، دوٚپُن، "تُہۍ تھٲیِو کَمرٕ وَمرٕ بنٛد، أنٛدرٕ کَنہِ بِہِو کھٔٹِتھ۔" یہِ تہِ ٲسۍزیو وٕنکٮ۪ن أسۍ بِہِتھ کھٔٹِتھ۔ أمۍ دوٚپ، یہِ گوٚو ٹھیٖک۔ أمۍ دوٚپ، "ماجہِ، ژٕ یہِ مےٚ یِتھ کٲٹھۍ سۭتۍ، بہٕ گژھٕ آستان۔" ییٚلہِ یہِ آستان درٛاو، یہِ آو اورٕ، یہِ گٔیو یَپٲرۍ ہمسایَن ومسایَن وَننہِ، "تُہۍ یِیِو مےٚ پانٛژھ دَہ نفر، أسۍ رَٹہون یہِ۔" اورٕ آو نہٕ کٕہٕنۍ۔ اَسہِ کوٚر پُلیٖسَس تہِ فون، تِم تہِ آیہِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ تِمو دوٚپ، "تُہۍ أنۍہوٗن یہِ یوٗرۍ۔" أسۍ کِتھ کٲٹھۍ ہٮ۪کون سُہ نِتھ؟ سُہ اوس نہٕ، مطلب، أسۍ ٲسۍ کَمٕے ییٚتہِ، أسۍ ہٮ۪کون نہٕ سُہ رٔٹتھٕے۔ بِلکُل۔ اَسہِ کیٛاہ کٔر کٲم، پُلیٖسَس کوٚر فون، تِم تہِ آیہِ نہٕ کینٛہہ۔ ہمسایَن ووٚن اَسہِ، "تُہۍ یِیِو، یہِ کَرِ خرٲبی وٕنکٮ۪ن، یہِ رَٹہون أسۍ۔" یِم تہِ آیہِ نہٕ، ہمساے تہِ آیہِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ البتہ درٛاو تٔمِس پَنُن پِتُر بوے نٮ۪بر، تٔمۍ ہیٚژاو سُہ رَٹُن، تٔمۍ دیُت تٔمِس تہِ چوب تہٕ سُہ تہِ کھوٗژ تہٕ ژوٚل سُہ تہِ۔ پَتہٕ کیٛاہ کٔر أمۍ کٲم؟ أمۍ دوٚپ، "ماجہِ، ژٕ یہِ مےٚ سۭتۍ، بہٕ گژھٕ آستان۔" مول اوس ییٚمِس سۭتۍ، سُہ اوس، ایٚکچُؤلی اوس سُہ پیٖرَن سۭتۍ گوٚمُت، رحیٖم بَبَس سۭتۍ، پرویز بَبَس سۭتۍ۔ اچھا۔ تٔمِس کوٚر خبر کیٛاہ گوٚوُس تٔتھۍ منٛز۔ تہِ چھَنہٕ پَتہ کیٛاہ تٔمۍ۔ بیسِکلی چھُ وٕنکٮ۪ن اِشتِہار اکھ پھٔہلیومُت کہِ یہِ ہسا چھُ بیسِکلی أمِس اوس تھوڑا چوٚمُت دوا کینٛہہ۔ نہ، نہ، نہ۔ دوا ووا اوس نہٕ أمۍ چوٚمُت کِہیٖنۍ۔ یہِ اوس بِلکُل ٹھیٖک، یہِ اوس دُکانَس پٮ۪ٹھ راتھ۔ ٹھیٖک۔ راتھ گوٚو أمِس دُکانَس پٮ۪ٹھ تھوڑا، أمِس گوٚو مول تہٕ اوٚنُن۔ ییٚلہِ گَرٕ آو تہٕ کوٚر اَسہِ أمِس نیاز ویاز، کوٚر اَسہِ أمِس گَرِ اَصٕل پٲٹھۍ۔ أمۍ ووٚن پانہٕ تہِ، دوٚپُن، "مےٚ چھِ یِتھ کٲٹھۍ، مےٚ کٔرِو تُہۍ،" مان ژٕ، نیاز ویاز کوٚر اَسہِ أمِس۔ یہِ اوس نہٕ ہُہ، چوٚمُت ووٚمُت اوس نہٕ أمۍ بِلکُل کِہیٖنۍ۔ یہِ کٕہٕنٛز کَتھ چھِ أمۍ اوس چوٚمُت؟ أمۍ اوس نہٕ چوٚمُت ووٚمُت کِہیٖنۍ، البتہ اوس یہِ پیٖرلٲنۍ سۭتۍ گوٚمُت، یہِ اوس پرویز بَبَس، رحیٖم بَبَس سۭتۍ پَکان۔ پرویز بَب یُس سُہ شہر برٛین چھُ، یہِ اوس تور تہِ گژھان، أمۍ نِیَس بہٕ تہِ تور تٔمِس نِش، أمۍ اوٚن سُہ تہِ پانٛژھ شےٚ گوٚو أسۍ وَنو، لَٹہِ۔ أسۍ وَنو کہِ یہِ اوس پیٖرَن سۭتۍ پَکان تہٕ تَمہِ پیٖرَن سۭتۍ پَکان، پیٖرلٲنۍ سۭتۍ، أمۍ نِیَس بہٕ تہِ تور۔ پیٖرلٲنۍ سۭتۍ۔ یہِ چھا یہِ کران استعمال، یُس یہِ چرس؟ نہ حظ، اَسہِ وٕچھ نہٕ کران تِم کینٛہہ۔ تہِ وٕچھ نہٕ اَسہِ کینٛہہ۔ أمۍ نظرِ کٔر کٲم، أمۍ أنۍ تِم تہِ، أنۍ تٔمۍ یور پانٛژھ شےٚ لَٹہِ، وۄنۍ دَپہو أسۍ آسہِ ما تہِ۔ ییٚتہِ چھُ مطلب خانٛدر اوس اَسہِ، أمۍ اوٚن خانٛدرَس پٮ۪ٹھ تہِ سُہ یور، تَمہِ برونٛٹھ تہِ سُہ یور، تور اوس گژھان تٔمِس نِش اَصٕل پٲٹھۍ، مان ژٕ، اوس أمِس تٔمۍ سُنٛدُے آرڈر، ژٕ کیٛاہ کَر کیٛاہ نہٕ کَر۔ أمِس اوس مطلب ہُہ، یہِ آو یَوٕ، دوٚپُن توبہٕ گوٚو قبوٗل، مطلب ہیٚژٕن مٲلِس ماجہِ معٲفی اَصٕل پٲٹھۍ، ترٛووُن یِمَن سجدٕ وجدٕ، دوٚپنَکھ، "مےٚ دیٖزیو وۄنۍ معٲفی، اگر مےٚ غلطی وَلطی آسہِ گٔمٕژ کینٛہہ"، اوٚنُن یہِ عیال ویال سورُے، مول موج أنِن، یِم أنِن، سٲری، پَنٕنۍ زَنان أنِن۔ بوزان تام، سٲری چھِ ترٛووُن۔ تُہۍ کیٛاہ وٲتِس حظ؟ بہٕ واتَس سِسٹَر۔ ناظریٖن محترم، یِم چھِ کہِ تٔمۍ سٕنٛدۍ گَرِکۍ، ییٚمۍ سٕنٛدۍ مٲلۍ سُنٛد وَنُن چھُ کہِ گۄڈٕنیُک اَٹیک کوٚر تٔمۍ مے پٮ۪ٹھ، پَتہٕ نِیہِ موج پانَس سۭتۍ آستان تہٕ وَننہٕ کِنۍ چھِ یِوان چھُ موج تہِ مٲرمٕژ وَتی، اور یہِ چھِ تٔمِس سِسٹَر حظ۔ حالانکہِ یُس زَن وٕنکٮ۪ن اِشتِہار اَکھ سوشَل میٖڈیاہَس پٮ۪ٹھ پھٲلیومُت چھُ، یہِ ہسا اوس شراب چٮ۪تھ، بیسِکلی یِہُنٛد وَنُن چھُ کہِ تَتھ کُن اوس نہٕ یہِ کَران۔ شراب چٮ۪وان چھُنہٕ حظ، چھُنہٕ چوٚمُت کینٛہہ۔ نہ، جناب، نہ، یہِ چھُ نہ۔ نہ، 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 یہِ اوس پیٖرلٲنۍ سۭتۍ پَکان، یہِ ٹھوٚس کَمہِ تام بَلاے اورَے۔ أمِس گوٚو جِن۔ تہٕ یِہُنٛد وَنُن چھُ کہِ شراب وراب اوس نہٕ یہِ چٮ۪وان، نہ، نہ، کینٛہہ، نہ۔ بیسِکلی یہِ چھُ اوسمُت پیٖرَن سۭتۍ پَکان۔ اَسہِ اوس أمۍ سٕے پٮ۪ٹھ اوس اَسہِ گرٕ، یُس اَسہِ گرٕ بار اوس، مول موج اوس، بیٚنہِ ٲس، عیال اوس، مےٚ کوٚر خانٛدر، سُہ کوٚر أمی، مطلب، گرٕ ورٕ بنوو سورُے کینٛہہ أمی۔ ییٚلہِ یہِ شراب وراب آسہِ ہے چٮ۪وان، تیٚلہِ کتہِ آسہِ ہے گرٕ أمِس؟ تیٚلہِ نہٕ، ییٚلہِ یِم کار آسہِ ہے کران، یہِ ما کر کانٛہہ کتھ؟ أمۍ بنوو مکان تہِ پانہٕ، سورُے کینٛہہ بنوو أمۍ پانہٕ۔ مٲلِس ماجہِ اوس واتان اصل پٲٹھۍ، اوس پننِس عیالس واتان، خانٛدارِنۍ ٲسٕس، شُرۍ چھِس۔ أمۍ چھُ، مطلب، یہِ اوس تیٚلہِ پران، ایٹتھَس منٛز ژھُن أمۍ پرُن ترٲوِتھ۔ اَسہِ ٲس تھوڑا سختی، غریٖبی ٲس اَسہِ، اَسہِ اوس نہٕ مول ہٮ۪کان، مول اوس اَسہِ عیال پَنُن پالان، اَسہِ ٲس موج بٮ۪مار آسان، یہِ اوس تٔمِس پَکناوان۔ پَتہٕ ییٚلہِ أمۍ گَرٕچ حالات وٕچھ، أمۍ ژھُن ایٹتھَس منٛز پَرُن ترٛٲوِتھ، گوٚو کانٛدرٕ کٲم ہیٚچھنہِ۔ أتھۍ سۭتۍ اوس أمِس دٮ۪ماغ اَصٕل، یہِ بَنیو وۄستہٕ سۭتی۔ یہِ اوس وۄنۍ پَتہٕ یہِ حظ ٲسۍ أمِس کامہِ۔ گوٚو، أسۍ وَنو یہِ کہِ یُس تۄہہِ گَرٕ اوس، سُہ اوس أمۍ سٕے پٮ۪ٹھ پَکان۔ سُہ اوس أمۍ سٕے پٮ۪ٹھ، سورُے۔ اَپٲرۍ اوس پیٖرَن سۭتۍ تہِ پَکان یہِ۔ پیٖرَن سۭتۍ تہِ، پیٖرَن سۭتۍ۔ ناظریٖن محترم، یُس زَن اَکھ اشتہار چھُ کہِ یہِ ہسا اوس ڈرٛگٕس کران، حالانکہ ییٚمۍ سٕنٛدۍ گَرِکۍ وَنان سُہ اوس نہٕ کینٛہہ، بلکہِ پیٖرَن سۭتۍ اوس پَکان۔ اَہَن حظ، تہٕ اَسہِ چھَنہٕ پَے أمِس اَز دۄہ کیٛاہ گوٚو۔ حالانکہ اَسہِ کَریو پُلیٖسَس تہِ فون، حالانکہ اَسہِ کَریو ہمسایَن تہِ فون تَمہِ ساتہٕ کہِ اَسہِ بَچٲوِن یہِ، حالانکہ تِم آیہِ نہٕ کٕہٕنۍ برونٛٹھ کَنہِ۔ تہٕ ناظریٖن، یہِ چھُ وٕنکٮ۪ن اَپڈیٹ أمۍ سٕنٛدِ گَرِ پٮ۪ٹھ۔ ناظریٖن، سوشَل میٖڈیاہَس پٮ۪ٹھ مہٕ تھٲیِو تُہۍ بھروسہٕ کینٛہہ، یُس زَن یِم ڈرٛگٕس وگٕس چھِ وَنان، بیسِکلی تہِ اوس نہٕ کَران حظ کینٛہہ۔ بہٕ مورِ گٔیَس، مےٚ وَنیٛاو وۄنۍ خانٛدارَس أمِس یہِ بَچاوُن، یہِ درٛاو وۄنۍ نٮ۪بَر، دوٚپنَس کیٛاہ دٔلیٖل چھے؟ دوٚپنَس وَلہٕ یوٗرۍ، کَڑ پھٮ۪رَن۔ أمۍ حظ کوٚڑ پھٮ۪رَن تھوٚوُن نیٚبُر۔ ژھٕنُن حظ فون تَمہِ منٛز کٔڑِتھ پھٮ۪رنہٕ منٛز، ژھٕنُن پھٮ۪رَن ہور۔ تہٕ أمِس دیُتُن دَب دٲرِتھ، أمِس گٔے ڈُلۍ کِنۍ۔ أسۍ حظ گٔیے یِہوٚے بَچاونہِ تہٕ أسۍ بیٖٹھۍ أمِس پٮ۪ٹھٕ تہٕ اَسہِ تہِ دِتِن پٮ۪ٹھٕ دَب دٲرِتھ۔ أمِس کیٛاہ اوس اَتھَس منٛز؟ مَکٕژ ٲسا، ڈنٛڈٕ اوس؟ أمِس حظ اوس یہِ سُہ اَتھَس منٛز۔ موج، کیٛاہ دٔلیٖل گٔے تَمہِ ساتہٕ؟ اَمہِ پٮ۪ٹھ گٔے مُشکِل۔ مےٚ دوٚپ نیٚچوٗ موٗدُم، مےٚ ژھٕنِس سان پٮ۪ٹھ تہِ ووت۔ بس، پٮ۪ٹھے یہِ۔ وَنان کیٛاہ اوس سُہ؟ ہے، کیٛاہ باوٕری پَنٕنۍ۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرس؟ وٕنکیٚنٕچ خبر، دُکھٕچ نیوز چھِ وٲژمٕژ عیشمُقام پٮ۪ٹھ۔ عیشمُقام پٮ۪ٹھ چھُ اَکھ شخص، یُس کاندٕرۍ کٲم چھُ شخص اَکھ کَران، سُہ چھُ راتھ کیُتھ ووٚتھمُت، تٔمۍ چھُ گَرِکٮ۪ن پنٛنٮ۪ن پٮ۪ٹھ حملہٕ کوٚرمُت، یَتھ منٛز گَرِ ماجہِ پٮ۪ٹھ تٔمۍ حملہٕ کوٚرمُت، مٲلِس پٮ۪ٹھ چھُ حملہٕ کوٚرمُت۔ یُس تٔمِس بُتھِ چھُ آمُت بچاو خٲطرٕ، تِمَن پٮ۪ٹھ چھُ تٔمۍ حملہٕ کوٚرمُت۔ سَتھ ٲٹھ نفر چھِ اَتھ منٛز زخمی گٔمٕتۍ۔ زخمیَن منٛز چھِ أمۍ سٕنٛز موج تہِ، تٔمۍ سٕنٛز تہِ چھِ موت سپدٕنۍ۔ ترٛٮ۪ن نفرَن چھِ اَتھ منٛز موت سپدیمٕژ۔ شراب چٮ۪تھ چھا اوسمُت، ڈرگ کٔرِتھ چھا اوسمُت، اللہ تعالیٰ کٔرِن رحم وٕنکیٚنَس کشمیٖرَس پٮ۪ٹھ۔ یہِ چھِ شاکِنٛگ نیوز، اَکھ شخص سَتَن نفرَن پٮ۪ٹھ۔ دوستو، مےٚ چھِ اُمید تۄہہِ چھُ ویٖڈیو کلِپ فُل، تۄہہِ آسہِ توٚرمُت ویٖڈیو کلِپ سورُے کینٛہہ سَمجھ۔ دوستو، پَنٕنۍ راے حظ ضروٗر کمٮ۪نٹ سیکشن منٛز۔ دوستو، اگر بیٚیہِ تہِ کانٛہہ اَپڈیٹ دوستو کُنہِ تہِ ویٖڈیو کلِپ منٛز، سُہ گژھِ ییٚتہِ اَپلوڈ۔ تیٖتِس کالس چھُ مےٚ اِجازت۔ السلام علیکم۔